Анас бин Маликс дуьйцу, Аллахь реза хуьлда цунна: «كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر». Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, некъа арадолу дара тхо. Иза гӀазватул Фатхьа хилла ду. Фатхьа гӀазавате уьш боьлхуш хилла ду иза. «فمنا صائم», тхуна юкъахь цхьаболчара марханаш лоцура. «ومنا المفطر», иштта цхьаболчара марха даста а достура. Цхьаберш марха лаьцна хуьлура, цхьаберш марха даьстина хуьлура, марха доцуш хуьлура. قال, Анас бин Малика боху: «فنزلنا منزلا في يوم حر». Цхьа довхачу дийнахь цхьана меттехь севцинера тхо. «وأكثرنا ظلا صاحب الكساء». Амма шайна тӀехула ӀиндагӀ лоцуш, малх дукха бовха болуш, ӀиндагӀ лоцуш берш муьлш хуьлура дукхахберш, тӀедоха алсам духар хьаэцар берш хуьлура. То есть кӀади хӀума шайга долуш берш, кӀади тӀехула дӀа а тоха, ӀиндагӀ лоцуш хилла цара. «ومنا من يتقي الشمس بيده». Цхьаболчара шайн куьйгашца ӀиндагӀ лоцура корта тӀехула. То есть кӀелбовлуш хилла кхуза малхах. Дукха чӀогӀа довха долуш и де. «قال: فسقط الصوام». Амма цхьаболу иза хан чохь мархаш лийца берш охьалегира. Дукха чӀогӀа даздала и де. «وقام المفطرون فضربوا الأبنية وسقوا الركاب». Амма марха доцуш берш буьйлабелира царна палаткаш дӀатоха, церан эмкалшна я говрашна хи мела дан, то есть болх бан буьйлабелла кхуьш, уьш охьалегина болушехь. «فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم», тӀаккха пайхамаро цигахь аьлла: «ذهب المفطرون اليوم بالأجر». Тахана марха доцуш болчара ажар хьаэца аьлла. Марха доцучара ажар хьаэца аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхузахь иштта долу меттигахь нагахь санна цхьа бусурба нахана гӀело хир елахь, дӀадахьа атта хир дац цхьа и хӀума, цигахь марха ца лацара гӀолехь ду. Марха лоцуш ца хилар гӀолехь гойту хьадисо, хӀунда аьлча пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, марха лоцуш хила боцуш болчарна ял алсам хир ю, тахана цара хьаэца ял аьлла. И далил ду кхузахь. Яра имам Бухарис, имам Муслимс дийцина ду.